Nah, nyetor nah, sian nian dulu. Nah, nyetor nah. Ya Allah, nah, nyetor dia duit nah. Nah, nah, nah. Ah, kamu. Ya Allah. Sian nian lah, larai budak itu. Enggak lah. Ingon tapi kacamata. Enggak, kelebih. Lapor ke Bepit yang polisi, Bepit. Ya Allah. Oh, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Lah kau. Hei! Lapor polisi kau. Jangan main kau, lapor polisi kau. Datang ini. Abang datang. Hei! Tapi kau tuh. Nah, nyetor nah, sian nian dulu. Nah, nyetor nah. Ya Allah, nah, nyetor dia duit nah. Nah, nah, nah. Ah, kamu. Ya Allah. Sian nian lah, larai budak itu. Enggak lah. Ingon tapi kacamata. Enggak, kelebih. Lapor ke Bepit yang polisi, Bepit. Ya Allah. Oh, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Lah kau. Hei! Lapor polisi kau. Jangan main kau, lapor polisi kau. Datang ini. Abang datang.